ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་བཞུགས་པ་རིན་པོ་ཆེ་ལྷན་རྒྱས། མཁན་པོ་ལྷན་རྒྱས། དགེ་བཤེས་ལྷན་རྒྱས། འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་ལྷན་རྒྱས། ཡང་ཚོགས་པའི་ཚོགས་གཙོ། ཀ་བཀྲ་ཤིས་དབང་རྒྱལ་ཚོགས་པའི་ཚོགས་མི་ཆོས་གྲོགས་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཐོ་རེ་ཉི་མའི་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་རི་སྐོར་ལ་བསྡུས་པ་ཞིག་ཞུ་ཨིན་ཇུ། ཐོ་རེ་ཟླ་བ་ལྔ་པའི་ཚེས་པ་ 6 གཟའ་མིག་དམར་སྤྱི་ཟླ་ཇུ་ལའི་ཏ་རིག་ 1 ལེ། ཊིའུ་སི་ཌེ། ཐོ་རེ་སྐར་མ་ཆུ་དུག་འཕྲོད་པོ་མེ་ཉིས་འཕྲད་དུག་ཇུ། མེ་ཉིས་འཕྲད་པ་འཕེལ་འགྱུར་བ་གཟའ་སྒོ་ངེ་ཙེ་རེ་ཐོ་རེ་འཕྲོད་རྒྱལ་ལ་ཨིན་ནོག། ནམ་ལངས་ 5 འི་རྟིང་ན་ཡང་ན། ཏེ་ནེ་སྐར་མ་ཆུ་ཟླ་སེ་འདྲེ་ཤར་དུག། ཨིན་ནའང་འཕྲོད་པོ་ཉི་མ་ཚེ་རེ་མེ་ཉིས་ལུས་པ་སང་འཕྲོད་རྒྱལ་ལ་དུག་པ། ཏེ་ནེ་རྟེན་འབྲེལ་སྲེད་པ་ཨིན་ནོག། ཉི་མ་ཤིང་ལུག་ཉིན་སྤར་ཁོན། ཉིན་སྨེ་དྲུག་དཀར་དུག་ཇུ། ཐོ་རེ་ཀླུ་ཐེབས་མེད་ད་ནོག་ལེ། ཐོ་རེ་དྲུག་གསུམ་མཁར་གྱི་ནམ་སྒོ་སྐྱོད་པ། མཁར་ལ་སྒོ་ཟུག་ཅས་འཛེམ་དགོས་ཤེས་དུག། ཡང་ ཐོ་རེ་མེ་ལྷ་སྔ་ཏོག་ཆུ་ཚོད་ 11 ནང་མི་ནེ་ 24 ཡང་ན་ 11 ནང་ཕེད་ཅིག་གི་རྟིང་ན་མི་ནེ་མེ་ལྷ་མེད་པ་ནོག་ཇུ། དར་ལྕོག་སྤར་ཅེས་ལ་ཐོ་རེ་གཅིག་པ་ཏ་གཟའ་མིག་དམར་སྐྱོད། ཉིས་པ་ཁྱེར་ན་ ལུག་གི་ཉི་མ་ང་ནོག། ཐོ་རེ་དར་ལྕོག་སྤར་ཅེས་པོ་འཛེམ་དགོས་ཤེས་ཨིན་ནོག། ཐོ་རེ་ཉི་མའི་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་རི་སྐོར་ལ་བསྡུས་པ་ཞིག་ཞུས་ཟིན། ཞིབ་གསལ་རང་རང་ཡུལ་གྱི་རྩིས་པ་རྣམས་ནང་སྟུན་ན་མཛད། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཏུར་ཏུག་ན་ཞུས་ཟིན་ལེ། ཏེ་ནེ་སབ་སི་ཀ་རའིབ་ལའིཀ་ཤེར་རེ་ཡང་མཛད་ལེ། ཕན་ཐོགས་སྐྱོད་ན་ནིག།